Ao bon te mwananga ni kamauri nakoim ngkoe ae ko tabe n ongora ni bwanaan Hope Radio FM 89 inanon te ingabong aio. Aio ngkanne ara kaongora ae kanakoa bwanaan maiu are e nang waaki ngkanne n te tai aio. Ti na kaitibo iai ma te tia tei mai Fulton Adventist University College, Doctor Agnes Kola. Ma ngaia are ara kantaninga bwa ngkoe ae ko tabe n ongora ao I taku bwa ko na tauraoi naba ngkanne inanon te tai aio. Kanga arona bwa iai am titiraki ti na katikui nako nikiran te tai ngkanne imwin te presentation n te ingabong aio. E na iai naba te raitaeka n te ingabong aio. Ngaia are au kantaninga ngkoe ae te guardian, ke ngkoe ae te sponsor, tao ngkoe ae iangoa naba reken nen natim n reirei ao e nang kakawaki te tai aio. Ma ngaia are ti na anganiko naba am tai n titiraki, kanga arona bwa iai am titiraki ko na titiraki nakoira iaon tareboon nambwa 72021020. Ke ko kona naba ni comment iaon ara Facebook page anne Adventist Hope inanon te ingabong aio. Ae bon bwanaara ni kamauri nakoim ao n te tai aio ngkanne ti a kamauri moa ngkanne ara iruwa inanon te ingabong aio, Doctor Agnes Kola. Good morning, Doctor. Good morning. We are thrilled to have you in our studio today, and welcome to Hope Radio FM 89. Welcome to Kiribati. Many people will be listening today to your presentation, and they will be eager to know what Fulton has to offer to Kiribati. So thank you for making your time today. Ti nang kukurei ni butimwaeko Doctor Kola n te tai aio ngkanne. Ngkoe ae ko ongora, kanga arona bwa iai am titiraki imwina, katikua imwina ke bwa ti a waaki ngkanne nakon imwina, ma ti nang mena nakon ana presentation moa. Doctor, e na raitaeka ngkanne te Pastor Titau, te GS, te tia koroboki ni kabuta man te ekaretia ni Kaitibong, e na raira ngkanne ibukim ngkoe ae ko tangira raoi te kaongora raoi bwa e na nang reke raoi iroum ngkanne te kaongora mai Fulton. Fulton bon teuana te reirei ae nang kinaaki n te Betebeke. A rangi ni mwaiti ataei ni Kiribati aika a tia n reirei Fulton. A tia ni bane n reke aia beba aika rangi n tamaroa, a tia naba n reke neia aika rangi n tamaroa naba n te tautaeka ao ni kambana ao bon iaon Kiribati. Ngaia are teuana te reirei ae nang kinaaki bon Fulton ao I taku bwa e nang kakawaki n te tai aio. Kanga arona bwa ko tuai rangi n ata Fulton, aio te tai ae ko na ongora ngkanne kanoan Fulton mairoun Doctor Kola. This time we'll give it to you, Doctor. Whatever you have prepared for Kiribati today, we give you the floor. Thank you. Good morning to all our listeners around Kiribati. We are grateful to be able to join us. Reitaki ma ngkami n te ingabong aio. I represent the Fulton Adventist University College. Ao ngai ngkanne I bon tei man te reirei ae Fulton mai Biti, are ngai ae I mwananga ibukina n te tai aei. On behalf of Doctor Ronald Stone, who is our principal. Ao I a tei naba ibukin ara principal, Doctor Ronald Stone. And the team of administrators, faculty and staff of Fulton. Ao I a tei naba ibukiia taan reirei, taan mwakuri ni kabane iaon Fulton. I'd like to thank you all for taking this time to be with us. Ao I karabwaingkami ngkai kam kona n tauraoi n ongora nakoira n te tai aei. So we can be able to sit together, listen, and be able to see what Fulton is offering for each and every one of us, particularly for the people of Kiribati. Ao ti nang kukurei n te tai aio bwa ti ataia ae kam a tauraoi n ongora taian kaongora tabeua aika a kona n reke tibwangami ngkami kaain Kiribati. We believe that you all know that Fulton has been started in 1905. And we are over 100 years of service now in the academic arena and in terms of education. Tao bwa ko moan te rongorongo ni Fulton ngke e moan te reke 1905. Ao ngkai e riaon 100 ana ririki ni karaoa tibwangana tabena, buokiia ataein te Betebeke. And I believe that God had a mission and a vision for the people of the Pacific when he established Fulton Adventist University or College. Ao I taku bwa bon iai ana kantaninga ana babaire te Atua ibukin katean Fulton ibukiia kaain te Betebeke. And it has developed and evolved over the many years and has provided service to the people of the Pacific. Ao I taku bwa e rangi n tiraua te bwai ae e a tia ni karaoia Fulton, moarara riki nakoia kaain te Betebeke. We have a vast field of experiences from all our expertise lecturers serving. Iai taian taan rabakau n te reirei aika a mwakuri ngkai ikekei inanon taai aika a nako ni karokoa te tai aio aika a karaoa ngkai tibwangaia n angareirei ibukin buokaia ataei. And as representations from the lecturers from all over the Pacific, including Australia, New Zealand, and Europe, as well as the continent of Africa. Ao iai naba ngkai taani mwakuri ikekei aika bon mai Australia, New Zealand, Abirika, ao bon raoia ngkanne ake bon man te Betebeke n ara aono ae ti mena iai. And we are so excited that we also have students from all over the Pacific. Ao ti nang kukurei naba ni kaotia bwa a rangi ni mwaiti naba ataei man aban te Betebeke nako aika kaokoro. It's an international university, and so we have children from all over. Ao bon te reirei aio te reirei ae e buokia ni kabane te botannaomata n te aonnaba are a bane n roko ataei man taabo aika kaokoro. And we believe that the institution was established for, purposely for mission. Ao bon te kantaninga teuana ae rang kakawaki ibukin te reirei aio, bon buokan te waaki ma te kantaninga ibukin ana waaki te Atua n te Ekaretia naba. And for education of all our young people. Ao bon tibwakin naba te reirei n te rabakau n te aonnaba nakoia ataei n te roro n rikirake. As well as for the leadership of the church within the Pacific and outside. Ao katauraoaia naba taani kairiri nakon te mwakuri n te Betebeke. Now, Fiji is situated in a position where it is like the center for the Pacific. Ao Biti e bon mena raoi n te tabo are kanga e kuri ni mena i nukan te Betebeke. And so we are thankful that Fulton was established to become the prime center of education and formation and ministry. Ao ti nang kukurei n taekinna bwa tabo ma Biti e bon mena raoi n te tabo ae nuka ae e na kona iai ni karaoa te anga ma te tibwanga ae rang kakawaki ibukia te koraki aika kan reirei iai. We have a vision, and I'd like to stress a little bit on our mission. Ao iai ara kataratara, te reirei ae bwabwaka ae ti nang kona n tibwaia nakoimi n te tai aei. And it's to empower graduates. Ao e na angania te korakora te koraki a bane man te reirei. Through qualitative education, Adventist education. Ao e na angania te rabakau ae e bane raoi arona ibukia te koraki ake a reirei n te reirei n te tibong. For dedicated service. Ibukin tibwangaia ae kakawaki. This means that the institution is there to make sure that we empower our graduates. Ao te bwai ae manga te kakawaki bon buokaia ke te kakora nakoia te koraki ataein te reirei ake a bane n reirei, aia tai man te reirei. For dedicated service. Ibukin tibwangaia ae rang kakawaki. And our mission is to be the preferred tertiary institution. Ao te kauoua ngkanne, taben te reirei ae rang kakawaki e na riki bwa te reirei ae na noraki, ae na taraaki. Or an education provider. Ao te tia anga reirei ae rang kakawaki naba te tabo ae Fulton. Upholding Christian values in the Pacific. Ao e na tabeka rake naba te aron te maiu ni Kristian ae kakawaki nakoia kaain te Betebeke. Now, this makes our institution different and differ from other institutions within the Pacific. Ao bon iai kaokoron ara reirei aio ibukin bwaai tabeua aika ti a tia ni mwanewei aikai. Which means that when we produce our graduates, they are there for service. Are nanona bwa ngkana a bane ataei man ara reirei ao a na tauraoi raoi nakon te mwakuri are a na karaoia. So when they are in their classroom or outside of the classroom. Ngkana a bane man te, tao man te anga reirei, are te anga reirei nakoia ataein te reirei, tao inanon te tabo n reirei, ke tao itinanikun te tabo n reirei. We do our best to educate them for service. Ao ti bon kabanei aroia ngkanne bwa a na bon karaoa raoi tabeia ma tibwangaia ibukin te anga reirei. We are also happy to let you all know that we have three major programs in terms of our degree and bachelor program. Ti nang kukurei n taekinna bwa iai tenua ngkai aron ara karinanin ara beba ake ti angania ataei. So we have the School of Theology. Iai te reirei ibukia te mitinare. Which teaches and educates and trains all our missionaries or pastors. We have education, the School of Education. Ao iai naba are bon ibukin te anga reirei. Which trains and educates all our students to be better teachers or educators. Are buokia ataei ake a kan riki bwa taan reirei, nakon te nakoa n tia reirei ae e rangi n tamaroa ae kakawaki. And we have the School of Business. Ao iai naba te reirei ngkanne are e nako bwa te reirei ibukin te business. Which helps to educate and train our students to better serve in the area of business and management. Ao aio ngkanne are katauraoia naba ataei ake a kan reirei te business bwa a man rokirikaki ao a na riki naba taan waakina te mwakuri ae tamaroa n iteran te business. Now, for our full-time programs, we have the Bachelor in Theology. Ngkana taian reirei ake a bon karaoaki raoi bwa a na bon bane raoi iai ao ko karaoia n aki manga tabetabe n te bwai teuana, te reirei iaon te mitinare. We have the Bachelor in Education. Ao iai te beba are te degree n te education, ao te degree are te mitinare are te moan are taekinna neiei. And the Bachelor in Business. Ao te degree naba n te business. And just recently, I am happy to let us know Ao ngkai n te tai aio, e rang kukurei n taekina ngkanne teuana ae rang tamaroa, ae rang kakawaki. That while the institution has also done advanced diplomas, Ao iai te naan beeba n diploma ake kangai, iaon are riki teutana, iaon are bon te we have now recently opened in the Arts of Ministry. te program aio, e a boou, e a tibwa karinaki ibukin te, iaon riki te degree are te master. And so Fulton has asked me to be here specifically for Kiribati mission, and I am excited. I was not sent to other missions but to Kiribati. Ao I rang kukurei ngkai I kanakomaiaki mai Fulton, ao I rang kukurei ngkai I a roko n abami ikai Kiribati. I am a pastor by background, and so my coming here is also special because I need to encourage women to come and take up ministry. Ao ngai te aine ae te mitinare, ao rokou ikai I rang kukurei naba ni kaungaia aine ake a kan iangoa naba te mitinare. So if you are Bwa e na iangoia ngke te aine bwa tao ko kan mitinare ke ko kan riki bwa te pastor, ao I tuangko ko kona ni karaoi, akea te kanganga bwa ngai temanna ngkai te mitinare ae I waaki ngkai nanona, ae I mwakuri iai. I understand that there are missions that make up the part and parcel of the Trans-Pacific Union Mission, and Kiribati is one of them. Ao I kakoaua bwa Kiribati teuana mai buakon te mission ke te ekaretia are waakina ma ara headquarter i Biti, are aranaki bwa te TPUM. We have other women that has come in to take education. Iai naba aine aika a na ngkai te rabakau iaon te angareirei. And business. Ao te rabakau iaon te business. But currently, as I speak, in the School of Theology, Ao ngkai I taetae ibukin te reirei ibukin te mitinare. We have only about six or seven women. Iai ngkai onoman ke itiman te aine aika a na te rabakau iaon te mitinare. So I need to encourage more women, and particularly from Kiribati, to come and join us in the School of Theology. Ai are I kaungaia aine, I kaungaia riki aine ni Kiribati bwa a na aki tabara nako mai n reirei i Fulton n ana te nakoa ni mitinare. Now, it may seem a little bit biased here. Tao e na bon bae n rang tabeteran aio. But I also believe that women are called by God to be ministers of the gospel. Ma I kakoaua bwa te Atua e bon weteia naba aine bwa a na riki naba taan uota te euangkerio. And there is much that we can contribute to in the mission field. Ao e rangi ni mwaiti te bwai ae ti kona ni karaoia ngaira aine n te waaki ni mwakuri n te nakoa ni mitinare. And I believe, like women who are mothers, Ao I kakoaua bwa aine ake tao a tia n iein ke tao a tina n te tai aei, we have a nurturing, caring spirit. Iai nanora ni kan karikirakeia te koraki. That men don't have that, they do have that as well. Tiaki nanona bwa tao akea irouia mwaane, ma bon iai naba irouia mwaane. But I believe we have more to offer. Ma ngaira, e mwaiti riki ae ti kona n anga. Because mothers make good organizers in the home. Ibukina bwa aine taan kanakoraoa, taan baronga raoi iroun te waaki n te mwenga. They are good leaders. Taan kairiri naba aika rangi n nakoraoi. They are also good budget keepers. Ao taan tararua naba butin te mwane. And so women, when we are called to serve God, Ngaia are aine ngkana e weteira te Atua nakon te mwakuri, we can contribute in that way meaningfully to the mission of God. Ao e mwaiti te bwai ae ti kona n ibuobuoki iai ni karaoa te mwakuri ibukin te Atua. I understand also that Kiribati is a growing mission. I kakoaua naba Kiribati bon te ekaretia ae tabe naba n rikirake, te mission ae tabe n rikirake. And while it is a small mission, Ao ngke te mission ae uarereke, I believe you have more to offer. Ao I ataia bwa e mwaiti naba te bwai ae kam kona n anga. But the challenge is that Ma te kaeka nako aio, when we are better educated, ngkana e rang raoiroi ara reirei, when we are well equipped, ti a katauraoaki raoi, we can use the potential that God blesses us with. Ao ti kona ni kabongana te rabakau ma te bwai akanne ake ti a reireinaki iai, kabongana ibukin te Atua. And we can enlarge our territory of influence. Ao ti kona ni kabubura ara waaki n rairi ake tao n anai nanoia te koraki. For the greater cause of God's mission. Ibukin, tiaki ibukira ma ibukin ana waaki te Atua ae kakawaki. You know, sometimes people say, "Why should I be educated? N tabetai ti kona ni kangai, e aera ngkai N na nako n reirei? I can still serve God even if I'm not educated." I kona naba ni bon mwakuri ibukin te Uea ngkana I aki reirei. And that is true because we believe in the power and the equipping of the Holy Spirit. Ao ti kakoaua anne, akea te kangai iai, bwa ti bon ata ana mwakuri te Tamnei ae Raoiroi ni buokira ibukin karaoan tabera. But we must also understand that church membership is growing. Ma ti na ataia naba bwa e tabe n rikirake mwaitin, mwaitiia kaain te ekaretia. And there are some church members who are well educated. Ao iai kaain te ekaretia aika a rangi ni bubura aia beba naba ke tao a tia n reirei. And so God's workers in the mission field need to be educated. Ao ngaia are ngaira ake taan mwakuri naba ibukin te Atua, ti na riai naba ni karikirakea te rabakau ibukiia te koraki akanne. To meet the growing needs of the church. Ao tao bwa anne teuana te buokan te ekaretia bwa e aonga n rikirake. So one of the main reasons I am here is to make promotion for Fulton Adventist University College. Ao n roko aio ngkai I roko bwa N na kataia ni kaunga nanomi ibukin te reirei ae Fulton. So if you are thinking of applying to a university or college to study, please make Fulton a priority. Ngaia are ngkana ko iangoa te tabo n reirei ae ko na nako n reirei iai, ao N na kaunga nanom bwa teuana te moan tabo ae ko na iangoia te reirei ae Fulton. I believe we have more to offer. E rangi ni mwaiti te bwai ae ti kona n anganiko. And when you choose to come to Fulton, ao ngkana ko rinea Fulton, you will never regret coming there. Ao ko na bon aki raroa. I just arrived last month to be the lecturer at Fulton. I a bon tibwa roko i Fulton n te namwakaina ae nako bwa te tia reirei ngaia. I don't come from Fiji or within the Trans-Pacific Union. I come from Papua New Guinea Union Mission, which is Papua New Guinea. Ao n roko aio I aki mwananga man te Betebeke, tao Biti ke tao aia riki, ma I bon ti mwananga mai Papua New Guinea. But I want to tell you that when I walked into Fulton, I could sense the presence of God. Ma N na tuangko, ngke I roko i Fulton ao I kona n namakina rokon te Atua inanon rokoi ikekei. I can see the commitment of the staff, faculty, and lecturers there. I nora aron aia kakaonimaki taan mwakuri ikekei. I can see that the administration is led by the Spirit of God. Ao I kakoaua bwa taan kairiri a kairaki iroun te Tamnei ae Raoiroi. And we are there for a reason. Ao iai bukina ngke ti a roko ikekei. So for me, it's a mission field. Ao are ngaia I tara Fulton bwa te tabo naba teuana ae e na karaoaki iai te tibwanga ibukin te Atua ma te kakawaki. That God has called us from everywhere we are and wherever we are. E weteira te Atua man taabo nako aika kakaokoro. To educate children. Bwa ti na buokiia ataei bwa a na ririnaki. Young people. Ataein te rorikirake. And leaders of the church. Taan kairiri n te ekaretia. To be mission driven. Bwa a na reke irouia te kantaninga are a na riki bwa taan mwakuri ibukin te Uea. To prepare people. Bwa a aonga n tauraoi aomata. Not only for this earth. Tiaki tii ibukin te maiu aei. Academically. Tao n te rabakau. But to prepare them for eternity. Ma a katauraoia ibukin riki te maiu ae na roko, te maiu are akea tokina. And so coming here is to help us to promote Fulton, that you can come and be a part and parcel of that. Ngaia are ti roko ikai ni kaunga nanomi ibukin te nako Fulton, bwa ngaira kaain te waaki ae kakawaki n te reirei aio. I am also here to do promotions. Ao I roko ikai bwa N na anga te anainano nakoimi. That there's a special collection offering that will be coming now tomorrow on Sabbath, the 29th. Ao iai te rikokarea ke te angakarea are e na karaoaki, e onoti. And the purpose of this special collection is for the building of our new chapel at Fulton Adventist University Chapel. Teuana bukina moan te kakawaki te rikokarea aio, e onoti aio, bon ibukin ara umwantabu i Fulton anne e tabe ni karaoaki. We are now worshiping in a place called the Multipurpose Hall. Ngkai ti tatanimaauri ke ataein te reirei a tatanimaauri n te tabo ae ngae tiaki raoi te umwantabu, bwa te tabo ae kabonganaki n te inwaaki. And there is nothing wrong in worshiping there. Akea naba buren te tanimaauri ikekei. But the Multipurpose Hall is used for all sorts of things during the week. Are bon te tabo aio ngkanne ke te horo aio, ae kabonganaki ibukin bwaai aika kakaokoro. Our students for enrollment this year has already exceeded 600. Ara mwaitiia ataei ngkai n te tai aei e riaon 600. Which means that all our classrooms are well occupied. Are a bane n taekina ngkanne kaotia bwa a onrake ara tabo n reirei. And so the Multipurpose Hall now currently, as we speak, is also open up for lectures. Ao ngkanne te tabo ae te horo aio, e a kabonganaki naba ngkai bwa ngaia te tabo n angareirei bwa e aki tau. So especially the education and the School of Business are using that. Ngaia are te nang karekean te reirei ke te rabakau are te business ao te angareirei, a bane ngkanne ni kabongana te horo aei. It's also used for social activities for the institution. E kabonganaki naba te tabo aio ngkanne ibukin te takakaro ke te bobotaki, ana bobotaki te reirei. And also used for worship on Wednesday and Friday and Sabbath services. Ao e bon kabonganaki naba ngkanne n te taromauri, nukan te wiki ao n te Tabati. So we believe that Fulton needs a chapel of its own. Ngaia are e kakoauaki bwa Fulton ngkanne e a bon tangira ana tabo n taromauri, e a bon te umwantabu ae kaokoro. So that we can be able to worship God as we should. Te tabo ae kaokoro bwa e aonga ni boni kabonganaki ti ibukin taromaurian te Atua. You know, God specifically gave instruction to Moses in Deuteronomy chapter 25. Ao te Atua e bon taetae nakon Mote, Te Tua Kaua, Te Otinako, Te Tua Kaua te 25. To build him a sanctuary so that the children of Israel could worship him. Bwa a na katea te tembora are e na kona iai ni mena i buakoia ana botanaomata. And I believe the building of the chapel at Fulton will also comply to what the instruction was given by Moses in the book of Deuteronomy. Ao anne ngkanne are e a kaotia naba bwa te tabo anne kateaki bon te tabo are a na taromauri iai, ao e a bon reke naba te kantaninga ae kakawaki n te tai naba aio ibukin naba Fulton. To make a sanctuary for God so that we can worship God in truth and in spirit. Ao e na bon reke te umwantabu aio bwa bon te tabo ae ti ngaia are e na bon karaoaki iai te taromauri ibukin reitakiia ara ataei mai Fulton ibukin ma te Atua. So as we receive that collection tomorrow on the 29th, Ngaia are ngkana e rikoaki te karea anne nakon te ingabong, te Tabati, it will go to support this worthy cause. Ao e na nako ibukin kakoroan nanon te karikirake ae kakawaki aio. So I'd like to say thank you in advance that you will give for that cause tomorrow as you give your offerings. Ngaia are I a moantai naba ni karabwaingkami ibukin nanomi ni buoka te karikirake aei. The next purpose for my visit to Kiribati Mission is for the reunion that will be coming up in November 25th to the 29th this year. Ao teuana naba ngkanne ibukin rokou, N na kaungaia te koraki ake a tia n reirei i Fulton bwa iai te manga botaki irouia ake a tia n reirei i Fulton ae na karaoaki i nanon te November. So we're having a reunion and we'd like to invite all our alumni, which means you former students or current students, to make time available to come and meet with us at Fulton, where we can be able to celebrate together. Ngaia are ti a kaungaingkami ni kabane, te koraki ake a tia n reirei i Fulton, kam a tia n reirei i nanon Fulton, aio ngkai te tai ae moan te kakawaki bwa ti na manga bane nako ni kaitibo, ni kaitibo ma raomi ake kam a tia n reirei ma ngaia ao n nora ami tabo n reirei i nanon te tai anne, te tai anne moan te kakawaki iroura ni kabane. And even if you're not an ex-Fulton but you'd like to be a student in future, we will be happy to have you also join us there. Ao ngkana arona bwa ko tuai n rin i nanon Fulton ma tao iai nanom ni kan reirei i Fulton tao nakon taai aika i mwaira, ko rang butimwaeaki naba n ira buakon te kauring aei. Maybe you can come and see the place, and then if you decide to come, it will be nice to have you. Ko kona n nako n nora te tabo, ao ngkana ko taku bwa tao e bon ringaki nanom bwa ko na kan reirei iai, akea te kangaanga. Ko na kan iangoa aron rinim n te reirei nakon te taai aika i mwaira. And the third reason that I am here is to do promotions, and which I believe I've already done the promotions. Ao ngkanne te katenua bon te kaunganano naba ibukin te waaki ae ngaia I roko ibukina. So I believe that you will make a decision, a choice to join us at Fulton as a student. Ngaia are au kaunganano nakoimi, iangoia bwa kam na baireia are kam na bon ira te waaki ni kauring aio ke te botaki ni kauring aio n ami reirei i Fulton. And if you think that you're a working person or you are a lay person and may not have the time to join us on the campus, we have what we call co-ed classes. Ao ngkanne ngkana arona bwa tao ko rangi n tabetabe, tao ko kan roko n te reirei ke tao ko rangi n tabetabe naba ma e aki kona n reke, iai ngkanne te anga reirei ake a bon karaoaki i nanon te tai ae kanga e boni baireaki bwa a aonga n rin iai te koraki ao n iriria naba. And these are classes that can be offered here at Kiribati, and we have at least three times in one year where that course will be offered. It's a certificate course, and I believe that we have recently started at Kiribati in January. Ao iai ngkanne te angareirei ae a tia ni waakinaki, e aranaki ngkai bwa te cohort are ibukiia te koraki ake a rangi n tabetabe ke tao a aki reke iai ke tao a kangaanga rokoia n te reirei i Fulton, ao a bon roko ngkanne tia reirei ni waakinna. Ao iai ngkai ae a tia ni waakinaki n te Kiribati moan te ririki aei. It will be followed up in our second phase of the training, which will be in, I believe, either June, July, somewhere there. Ao ngkanne te kauoua ngkanne n reirei are e na manga waaki naba mai imwin are e karaoaki n te Tianuare, are e manga boo ngkanne i nanon te Tiun ke Tiurai. And we should have one at the end of the year. Ao teuana ngkanne ni banen raoi te ririki aio. So this type of co-ed classes are very good, I believe, for especially people who are working. Ao are te naan reirei aikai a rang kakawaki, ke te course aio moan te kakawaki bwa ti ibukiia riki te koraki tao a rangi n tabetabe, a kona n reke iai raoi. Especially some pastors and ministers. Tao mitinare. As well as maybe some lay people. Ao bon kaain te ekaretia ake iai nanoia ni kan reirei. Who may not have the time or the finance or the money to come all the way to Fulton. Are moarara riki te koraki ake a bon aki reke aia tai ao ake a mwawaia ao tao e karako te mwane ibukin te mwananga nako Fulton. So you can still remain in Kiribati and do that. Ao ngkanne te bwai ae rang kakukurei bwa ko bon kona n tiku i abami ikai ao e bon waaki te reirei ibukim. And I thank Doctor Ronald Stone as the principal for having that vision for our people in the islands. Ao ti karabwa te principal ibukin ana kantaninga ma ana iango, waakina te waaki anne ibukin abara n te Betebeke nako. And I understand that that cohort will expand. Maybe now it's for the pastors and ministers. It may extend to education as well as business, because for other missions around TPUM, they're already having other subjects being taught. Ao I taku bwa tiaki ti te reirei ibukia mitinare ma te reirei naba ibukia taan reirei ao naake a iangoa te business. I taku bwa anne ngkai e a waaki naba n te nang tabon aban nako te Betebeke man ana waaki Fulton aio. So these cohort schools we have, we have it in Vanuatu, I believe, also in Solomon Islands, Tonga, American Samoa and Samoa, and now Kiribati has also been included and Fiji as well. Are ngkanne iai aaba aika a tia ni waaki iai n ai aron te Toromon, Vanuatu, Samoa, American Samoa, Fiji, ao ngkanne ngaira naba ngkami mai Kiribati ikai, I taku bwa anne ngkanne a tia ni waaki naba inanon te ririki aei. So in closing this morning, are ibukin au kainiin te maroro n te tai aei. Come join us at Fulton. Nako mai ao kawarira i Fulton. You will be blessed. Ao ko na boni kakabwaiaaki. And you will join a bigger group of people within the Pacific. Ao ko na kaitibo ma aomata nako aika kakaokoro n aban te Betebeke. That I know that we will not only prepare you for this world, ao ko aki tii katauraoaki ibukin te maiu n te aonnaba aio, but will also prepare you for the world to come, which is in heaven. Ma ko na katauraoaki riki nakon te maiu ae na roko are ti tabe ni kantaningaia. So thank you for giving your time to be with us this morning. Ao ko rarabwa n nakoraam n te ingabong aei. And we wish you all well today. Ao ara taeka ni kakabwaia nakoim n te tai aei. And may God bless you all. Ao kam na kakabwaiaaki ngkai n aran Iesu. Thank you. Kam rarabwa. Ao e a bon te bwanaa riki ni kakaitau nakon Doctor Agnes ma kanoan te presentation n te ingabong aio. Au kantaninga bwa e reitaki naba ma iroum kan kakaitau naba ma aron te tibwatibwa ae e a tia n anga Doctor Agnes nakoira n te tai aio. N te tai aio ngkanne, ao I a anga ngkanne te tai n titiraki, kanga arona bwa tao iai kan otam riki. Iai te titiraki teuana ae e tabekaki iaon ara comment page inanon te tai aio, iaon Adventist Hope, ae kangai bwa tera taian course ake a nako n te cohort, ke? Tera course aika kona n nako n te cohort? Ao anne ngkanne ti na titirakinna moa ngkanne Nei Agnes, Doctor, n te tai aio bwa e na kona moa ni maroro iaon anne ni kaekaan imwain ae kanga arona bwa iai ukan tareboon n te tai aio, iai tareboon naba i nukan ara maroro. Kanga arona bwa ukan tareboon ao iai am titiraki, aio taina ngkanne ko a kona naba n anga moa am titiraki. Ma ti a kanakoa moa te titiraki aio teuana ngkanne iaon te comment ae roko ngkanne, tera taian course ake a kona n nako iaon te cohort. Thank you. For the cohort classes for Kiribati, we are just offering now a certificate in ministry. Ngkanne ni kaekaan te titiraki anne, I taku bwa n te tai aio, te course ngkai are e waaki moa n te tai aio, are e a tia n waaki naba inanon te ririki aio, ara, bon ti ibukin te mitinare, te reirei ibukia te koraki, kanga tao iai ae kantaninga ke iango ibukin te kan mwakuri ni mitinare ke tao waaki n ibuobuoki n te ekaretia. Anne ngkanne n te tai aio, anne teuana te course ae waaki. Ae, e rarabwa, iai am titiraki? Hello. Hello. There's a phone call. There should be a question, but just give it another time. But that does not mean that we will venture into the other schools like the education or the business, because I am aware that there are also cohorts that are taught in other missions like Vanuatu and Solomon Islands, where they have gone into education and business. So I believe that in Kiribati, we're just starting off with theology, but we will also go to the other courses as well. Ngkanne ibukin kaekaan riki arei ao iai te naan cohort ibukin te reirei, te angareirei, are te education ao te business. E tuai n waaki i Kiribati, e tibwa waaki ngkai te reirei ibukia mitinare. Ma e a tia n waaki anne n te naan aba tabeua n te Betebeke, anne iaon te education ao iaon te business. Ma n te ae n ataia tao n nakon taai aika a na roko, e na bon bae ni manga noraki, ma e rangi n rabwa te titiraki. Aio, ngkana arona bwa iai riki am titiraki ae ko kan tabekia, iai te tareboon ae roroko ma e aki through n taai nako bwa tao iai te kanganga. Ngkana arona bwa bon iai am titiraki ae ko kan tabekia n te tareboon, ngkoe ae ko na kaota tareboon, ko kona n tareboon riki, ao ti kataia riki ngkanne, ao ti a ongora naba am titiraki ngkanne, ko kona n tabekia naba ngkanne bwa ti a angan naba te taokita bwa e a kona ni kaeka naba ibukim n te ingabong aio. Ko rangi n rabwa, ao ngkoe ae ko bon tabe naba n ongora ni bwanaan Hope Radio FM 89, inanon ara interview ma Doctor Kola inanon te ingabong aio, ti bon butimwaea naba am titiraki man te tabo nako mena, ko kona ni comment naba am titiraki ngkanne n ara tabo ni comment iaon ara live stream ngkai iaon Adventist Hope. Aio, ti a nora riki ara tareboon aio, ti nora riki ngkanne. Thank you. For the bachelor degree, like all institutions within the Pacific, I believe that you have to, well, in Papua New Guinea we call it grade 12. Maybe where you are it might be Form 6 or Form 7. Form 7. Bon ngkanne anne te titiraki anne, ibukia ataein te reirei ake a kan rin i Fulton, kanga ngkai e bon kantaningaaki bwa a na riai n roko n Form 7 ataei. Ao ngkanne e manga noraki aia bwai ibukin karinakiia n te reirei. Ma ngkai kanga te kantaninga ngkai Form 7 ke, a kanga e bon tauaki moa n te tai aio ibukin te rin i Fulton. Uara, te tia titiraki tao bwa e reke raoi anne ke, te Form 7 ke a kainnanoaki, ko tia n complete anne, ko a kona ngkanne n apply ibukin Fulton. Aio, ti a manga ongora riki ngkanne ara titiraki ae teuana. Thank you. That's a lovely question, and thank you for asking that question. The requirements for the theology bachelor degree is that, one, first of all, they have to be a baptized Seventh-day Adventist church member. Secondly, that they complete their year 12 or like year, I mean, Form 7 for you here. I don't see any problem why you can't come and take ministry if you are not from the Seventh-day Adventist Church. But being new within the faculty, because I just transferred from Papua New Guinea right now into the faculty as of last month, I do not want to say anything that I'm not supposed to say because we are going live here. But I personally believe that anyone can come and take ministry, even though the requirement is that you have to be a Seventh-day Adventist baptized member. But I can take that as an opportunity to go back to discuss with the faculty board, and we can be able to send an answer back through our mission here, and they can be able to, probably in the next session with the Hope Radio, they can be able to tell you the answer. But I personally don't see that as an issue. But because the college has a requirement, we will follow that requirement. But I don't see that as an issue of having anyone who's not an Adventist coming to study, whether to get a degree, a bachelor degree or certificate. I don't see that as a means of a requirement. Raraba te titiraki angan e rang n tamaroa te titiraki anne bwa n aron ae ti waaki ngkai nanona n te tai aio, n aron are kantaningaaki man te reirei. Kanga ko na rin te reirei, ngkoa are n aron are te moan are ti taekinna arei, ko na Form 7, e na bane n Form 7, ao te kauoua, kanga ko na bon riai n riki bwa kaain te ekaretia ni kaitibong moa imwain ae ko na anaa te, te nakoa ni mitinare. Ma tiaki anne te bwai ngkoa are e nang bon riki naba kanga te tukan te aomata ma I taku bwa te nano ibukin na, n kantaninga te nakoa ni mitinare irouia naba kaain tinaniku. Kanga e aki rangi n taraaki bwa ngkoa e bon te kanganga teuana ke tao e na aki kona ni kariaiakaki. Ma are ngai I boou ngkai nakon te reirei i Fulton. Ao e na reke bwa uotau anne N na manga bon nako n reitaki ma kaain te, taan kairiri n te reirei, ni maroroakinna. Ma bon iroun taraakina, I taku bwa te iango ae rangi n tamaroa, e rangi n tikiraoi. Kanga e aki kona n ae e rangi n tukaki naba te aekaki ni kantaninga anne are ko kantaninga nakon mitinare ke, ao ko riki bwa taan te reirei i Fulton. Ma e tikiraoi, N na manga, ti a manga bon reitaki inanon te tai are ti oki rikaaki, I uotia nakoia taan kairiri i Fulton, ao ti maroroakinna ma e rangi n raraba. Ko rang ngkoe te tia ongora, I taku bwa e matata kabuan am titiraki ngkoe ae ko titiraki inanon te tai aio bwa a kanga aine aika titiraki kaain te ekaretia a kona n anaa naba te nakoa ni mitinare n te beba, te BA in Theology i Fulton, I taku bwa e tiku kaekaan anne ngkanne bwa inanon te tai aei. Ko rang raraba n am titiraki, ao ngkoe kanga nanona bwa iai riki titiraki aika a kan tabekaki n te tai aio, iai te comment teuana ae roko ngkanne inanon ara comment, bwa e kangai, ngai temanna ae I kan anaa au mitinare. Ao I bubuti I kona ni butimwaeaki, volunteer, ke I aki kabooaki bwa I kan buoka karaoan te chapel ngkana a butimwaea au bubuti aio. Temanna te, anne naba ngkanne ae e kan anga nanona naba ngkana e kan buoka naba karaoan te chapel, kanga nanona bwa e kona ni butimwaeaki. Ao e kan anaa naba ana mitinare te mwaane aio, ke ma e a kairia naba ni kangai. Ti a ongora iroum te Doctor Kola. Thank you for your intention to come study at Fulton, while you can also be used to be able to support the building of the chapel. I believe that the first person that you will be able to get in contact with is to work through our mission here at Kiribati Mission and send all your papers and documents to Doctor Ronald Stone, who is the prime principal, that he could be able to take it to, because he represents everything in the board, in the committees, and all that, where there is need for workers to come and work while studying at the same time. So he would be the better person that you would get in touch with. So we invite you to please send those documents quickly. And I'd like to also advise you to write a letter of interest stating the reasons why you want to come and study. So it's not just study, but it's also contributing to the building of the chapel. And send them to the principal. Thank you. Rang raraba te titiraki ao aio ngkanne te buoka ni kaekaana. Akea te kanganga n anne, ko kona n, ngkana ti na tiku bwa ko na kona n nikira am beba n aobitin te aro ikai. Am beba ibukin te reirei ma te, ao irarikin ngkanne anne bon am reta ibukin kaotan nanom are ko kan, ko reirei ao ko kan buoka naba katean te chapel. Ao tao bwa anne e rang kakawaki, ko bon korea am reta, ao I taua ngkanne am beba, kanga ko taku bwa ko na kona n rin iai Fulton. Ngkana e roko am reta iroura ma am beba ni kabane, e na bane ni kaineti ngkanne nakon te principal i Fulton, are bon Doctor Ron Stone, are bon ngaia are te principal ngkanne. Mai ikanne ngkanne, ti a kona ni manga reitaki ma ngke ma kaain te aobiti ikai mai Kiribati, bwa e aonga ni karokoaki te rongorongo bwa tera mwin am reta are ko na karokoa iroura, ao am beba ni kabane. E rarabwa. Teuare te tia ongora, I taku bwa e kaekaaki am titiraki, ao ko rangi n rarabwa. Ai bon te bwanaa riki ni kakaitau nakoimi ngkami ae kam a tia n anga ami titiraki ni kanoan te maroro mairoun Doctor Kola inanon te ingabong aio, ao I kantaninga bwa e kaekaaki ami titiraki, ao ngkana arona bwa tao iai nikiran ami titiraki aika tao ko bon kan tabeki ngkanne, a bon tiku naba ngkanne ikai Doctor Kola inanon te weekend aio, ko na bon nikira naba ngkanne am bubuti ao ni kan oota inanon te tai ae tiku ikai ngkanne iai. Ma ngaia are I taku bwa te tai aio ti a kaina naba ngkanne kanoan te maroro aio ae bon boatina, ao ko rangi n rarabwa riki n am tai. Ara kantaninga bwa ngkana arona bwa e reke te tai n ae na roko, ao ko a kaongoira ngkanne mwin kanoan te maroro aio bwa e a tia n reke kanoan ae na reirei i Fulton man mwengam inanon te tai aio. Ko rangi n rarabwa riki, ao ko na tetekeraoi inanon am waaki, ao ti a manga bon tai ongora kanoan waaki are na waaki te taromauri nakon reken te ingabong, e moa man bungin taai n tai aio, e na manga kanakoa naba ana presentation ngkanne Doctor Kola, ao are e na live naba ngkanne iaon Facebook n te tairiki aio, e moa man bungin taai, karokoa te Vespers are e na nakon iteran 7, ao te Sabbath naba nakon reken te ingabong, te Divine Service ae e na karaoaki i Betio. Ma ngaia are bwanaara n nanoanga nakoimi, ao ngkana ko kan ongora, ko a kaitaboa ikanne ngkanne ibukin kanoan te Tabati ae rangi n abwabwaki aio. Iai naba ngkanne are tao e kona ni kabwarabwara naba ngkanne Pastor Titau ibukin kanoan te weekend are te kaongora ae na karaoaki naba ngkanne inanon te weekend aio. Ti a anganna teutana ngkanne n te tai aio, e aonga n bwarabwara raoi kanoan te bwai are e na karaoia Doctor Kola inanon tikuna ikai. Rarabwa te Taratara, ao ngkanne kanoan te waaki ngkai kanga e bon mwaiti ana waaki neiei ae kona ngkai n waakinna ibukimi ni kabane, ao ibukira naba ngaira kaain te ekaretia, ngkami ake taan ongora. Ao n aron ae e a tia n taekina te Taratara, n tairiki ao e na waakina te kaongora aikai, n aron ae e na kaira te taromauri ibukin kaukan te Tabati, ao imwin anne ngkanne e na manga reitia nako n te karaoa taromauri n te, bon mon, te umwantabu i Korobu ikai, are ngkana ko kan ira taromauri naba ikai, e rang kakawaki anne, e rang kakawaki te ongora bwa are neiei kanga ti bwa te moan taokita ngkai n aine n te mitinare n te Betebeke, moarara iroura ngaira kaain te Betebeke ke, ao e rang kakawaki naba te ongora irouna bwa ti ataia ae te aine aio e bon mena n taabo ae raroa nako Papua New Guinea, ao ngkai e a roko irarikira, ao ti karabwarabwa nakon te Uea ngkai e kona n roko Kiribati, ao e kona n, e rangi n tauraoi ni karaoa tibwangana are e a tia n anganaki mai Fulton, ao ngaira ake ti a manga bon butiia ni karinna inanon ara waaki ngaira n te mition aikai. Ngkanne ningabong e na manga taromauri i Betio, ao ti kakoaua bwa iai ara ekaretia ngkai aika a na toa naba ningabong, ngaia are ti aki kan urua aia toa ningabong, ma ibukiia ngkanne ekaretia ake a na aki toa, ngaia ngkanne a na bane ni manga taromauri ma neiei, a na combine i Betio n te umwantabu i Betio n ana tabo te Aro ni Kaitibong. Imwin te taromauri ningabong ngkana e bwara, ao te aoa 4, e na iai te combine ae e na manga karaoaki n te umwantabu i Korobu, ao te combine akanne bon ti ibukin ana maroro neiei are e na tibwaia. Ngaia are ngkami ake kam ongora, e koaua ae taekina te Taratara, ngkana iai ae tao e tuai ni bane ana titiraki, kam kona naba n roko ngkanne ningabong n te uain te bwakantaai, te aoa 4 ke, n te umwantabu i Korobu bwa e na kaongora, ao e na bon reke naba te tai ngkanne ni manga bon titiraki ibukin tao te reirei i Fulton ao bwaai riki tabeua aika rang kakawaki ibukin te reirei, ao anne ami tai ae rang kakawaki. Ngaia are ti kaungaia naba ngkami nakon anne, kaain te, taan ongora ngkami ni kabane, ae rang kakawaki anne te aoa 4 ningabong. Are e a kaira naba iai te maroro neiei, ara Doctor Kola, ao aia ami tai naba ngkami kaain te ekaretia ma te koraki ake a kan roko mai tinaniku n ira te kaongora aio. Ao ngkanne n te ningabong, kabwarabure n te Sunday, e na iai naba ana tai neiei ni kaongora ngkanne ma ara taani kairiri n te ekaretia, mitinare ao taani kairiri n ara ekaretia nako iaon. Ao ngkana iai ae boni kan iri naba mai buakomi, kam kona naba n iri. Ana tai ngkanne ni kaongora neiei kanga ti katautau man 11. Are n te moaningabong, te aoa 9 nakon 11, iai ana tai te aobiti, ke tao te mitin, taani kairiri, n maroro ma kaain te ekaretia ni kabane ake bon kaain taani kairiri, te naan department nako, ao mitinare naba. Ao te tairiki, kanga iai te iango n tairiki imwin te botaki anne n te tawanou, ao manga iai ngkanne te botaki n te tairiki. Ai are, ai te tairiki ngkanne, ngaia bon te waaki ni karauri ma neiei, ibukin are nangi manga mwananga ni kitanira nakon te Moanibong. Ao ngkami Fulton ni kabane, ti rang kaungaingkami bwa ngkana e reke ami tai kam kona n irira te tanimauri n ingabong, ao kam kona naba n ira are te botaki ni karauri, ke tao ni katekeraoi nakoina, nakon te Sunday, te tairiki are e na bon bo naba i